Ehón Ingilíc cíkibólla ar iñkká uñkká dura noforibó. Górot boi tákiyaré Ingilíc cíki faribá. Tuñí ze honó zagat táko, Malaysia táko, America táko, tuñí Australia táko, tuñí Saudi Arabia táko, Indonesia táko, Dubai táko, Bormat táko, Bangladecót táko, ze honó zagat táko, Ingilíc cíkibólla ar dura noforibó. Ruáingga bái bóiye dase duwá kitab niyalai félaiyé. Ruáingga bái bóiye duwá kitab niyalai félaiyé. English translated by Rohingya. Ingilícot leikké Ruáingga hotár máze maáni báñgi di. Ingilícot leikké Ruáingga hotár máze maáni báñgi di félaiyé. Ar dase keéngorí foriyum de, keéngorí foriyum de, yíanoré buzái di félaiyé. Tuñí zudi uggúa zero student ói tákile, tuñí zudi uggúa zero student ói tákile, tuñí dase zero to 50 percent foijjonto zai faribá, e duwá bóiyoré zudi onora follow goijjó de tákile. Speak clearly, sound right, master. Tóile bói inor máze ki asé de, bói inor máze ki asé de, ekká gorí sai. Cúrur bói ibá de pronunciation, ibá atta intuwa keéngorí meeng goríba de, atta intuwa keéngorí meeng goríba de, yíanoré ki gorí dibó, buzái dibó. Ar uggúa bóiyor máze 8000 word asé Ingilícottu Ruáingga hotár máze translation asé. Tóile ekkán bála lagedde wán, yar age Ingilíc foijjí, Bormísor máze maáni tuillí. Aró kothin giyé, to Bormísottu Ruáingga ruzu ana foredde wá. Ehón Ingilícot foijjum direct Ruáingga hotár máze maáni buzí félaiyé. Kitab leikké de hone, uggúa bái, ze báiyor nam niki Kaiser buli hoó aré, mastor Kaiser buli hoó aré. Ibár máze asé kissú title ókkol asé, mui dase onoráre kissú title hoóm. Cúrur máze asé de introduction to the program. Ar ekkán asé de family related vocabularies, body part related vocabularies, time related vocabularies, color related vocabulary. Ó bái, fottí ekkán golai asé, endilla asé, howán asé hoilé 398 wán foijjonto highlight goijjé ki asé, title asé. Tóile ede sompurno beggún golai structure dó, kissú kissú structure, grammar structure foijjonto ede dase tará golai félaiyé. Zibáre niki tuñí word cíkiba, word or nisottu example diyaré sentence ekkán banai diyé. Aró asan ói giyói, aró asan ói giyói word nan cíkibólla. To báiyain, onorár zudi bói iín lagedde ói tákile, bói iín zudi lagedde ói tákile, mui onoráre uggúa nombor diyum, nombor máze joldittú joldi contact gorí aró dase bói order di félo. Aró zudi bóiyor babote kissú zainto mone hoódde tákile, óitoba zonobbe hotiya, hondé dedde, endé dedde né, keén dedde. Añí dase bóiyor pricing dase onoráre ede mention goittó no sair, onorá zudi farodde tákile, call gorí aró óitoba one endé loi logói, thiañ di kini loi logói. Mui ekkán proud feel gorí aró dase, añára Ruáingga fuaindóttor kitab sábaiye hoiyé. Mui ekkán proud feel gorí aró dase, añára Ruáingga fuaindóttor kitab sábaiye hoiyé, ar rakí no faron. Bordac gorí no faron dase, yían onoráre ki gorí dóm dóm. Kitab sábaiye mane easy no. Kitab sában mane easy no. Yían ekkán koumor bútore beci ki. Añára Ruáinggaye tar mane buzá zadde, kitab lekói ókkol uçí giyói, yíanor máze beci kúci zahér gorá foribó. Mui cúrur máze, mui báiwar beci, Kaiser báiwar beci samman gorí, beci ijjot gorí ar beci mane rahámot dile cúkuriya goittó sóm, tuñí eggúa endilla bói añára community r máze sórai dó de yían lla buli. Acá goró mone, muúntu endilla community student ókkolla, community future olla dase endilla bála bála ham ókkol gorí zaiba buli. Incállah, aññí yó así, fura community dase tuáñr fúañti así. Ar mui last máze yían hoitó sóm, bói fura zagat faribé 6000 bói niyalaiyé de hín dase ar hídun bói nái. Onorár zudi bói lagedde tákile, joldittú joldi dase onorá contact gorí aró bói ókkol loi félo, student báiyain ókkol. Iín dase cúde student ókkol no, kissú asé teacher ókkol lla dase házar lagi fare. Kissú fonná foijjé bói zargói, híndilla manúic ókkol lla dase kitab iín beci zoruriya buli mui acá goróm. Hás gorí molla dase beci zoruriya boinné. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.